Ala yɛn dee yɛ mɛ. Ram mɔ ruac nyɔk kɛ ɣel ɛnɔmɔ. Ram mɔ ruac nyɔk. Mi ŋäth ni cä guani. A gat ɛ cap kɔn wä lɔcdiɛn. Dua̱cnɛ kɛ mac. Cap mi bit, cap mi bit, cap la bitdɛ. Cap, cap gakdɛ. Cap la bitdɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛ bi turuk raan nä. Kɛn kɛ cap kɔn tetdä mi canɛ, canɛ ni maari rukulu. Ci cap biɛt ta̱a̱ ŋa̱ yi turuudiɛn bɛ raar. Thilɛ thiath mi ben nyɔr rɛydiɛn. Mi luni ɣöö cap kɔn tɔ. Yɛn ni kɛ bikɛ nyuur. Gaŋ kɔn ni kɛ bikɛ te dhɔriɛn kɛ dhɔran cie mandan. Thilɛ kɔn mi lat kɔn ɛ kɛ ko̱r mɛ wek ɛ wä nhiam. Dhɔran mɛ thil kɔn. Ɣɔn ɛ wa bär, bär, bär bä yɛ jiök, ɛn bär. Banɛ kulɛ ŋɔth ni kɛ yɛ, banɛ duac ni kɛ mac. Ɛn bär, banɛ kulɛ ŋɔth ni kɛ yɛ, ba duac ni kɛ mac. Bär ɛ ɣän ti den ku ŋɔth ni kɛ. Bär yakä jiök ɛ wä konyi yɛn ni cuarɛ rɔɔdun yɔt wi̱i̱ tok ɛ mi ya ŋɔm yɛ. Cuarɛ nuɔ̱ɔ̱ri, cuarɛ kɛ duac mac. Bär ba la̱r yɛ, yɛn nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Mɛ di̱i̱t ɛmɛ dee kɔmɛ, cuarɛ päth thi̱n. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ dhɔrun. Kɛ yɛn nɛy ri nyin ti̱i̱t. Ɛ yɛn nɛy ri tɔt. Yi dee nyieny kɛ kɔ. Cäŋɛ ni ɛn täämɛ mɛ nyiey yɛn kɛ student ni mɔ. Cakɔ bi wä thi̱n. Ɛ cakɔ liŋ mɔ yɛ kɛ yɛ mäc bä. Ɛ kumɛ, ɛ kumɛ kiɛ. I̱ nɛnɛ, i̱ bia wä kä, bia wä ro̱l buny. Bia wä kä köpɛ. I̱ bia köpɛ wä dee. Ka köpɛ. Dee ram jiäl kɛ ciökɛ. Ɛ jɛn kualɛ jiök yɛ mɔ. I̱ cuarɛ nönikɛ. I̱ luɔmɛ nikɛ. Mi ciakɛ lum kä garɛ kɛ. Kɛ wä bär kar kä gar. Kɛ ɣöö bi ta̱a̱ riɛk mi jiääk wä tuɔɔk ya̱r a lum. Kuanɛ ga̱rikɛ. Mi wi̱i̱ ba̱r wä jɛ gäri ni jɛ. Ɛmɛni nuääri ti kɔn bi ben ko̱o̱r ɛ walɛ. Kä kɔn mi wanɛ nuäär wä käp. Ga̱rinɛ jɛ. Ga̱rinɛ jɛ. Banɛ nɛmɛ ga̱r, ga̱rinɛ kɛ kɛ ga̱r ba̱r kɛ dhɛl. Kɔn mi wanɛ kɛ ga̱r kɛ ga̱r buɔɔr bikɛ wee kɛ ji̱ ɣal ni. Bikɛ wee kɛ ji̱ ɣal ni. Ga̱rinɛ kɛ kɛ ga̱r ba̱r kɛ ba̱r kɛ dhɛl. Ga̱rinɛ di̱t na. Jɛ cäŋ teni te du kɛ yamɛ. Gɛ riɛk ɛ jɛ. Aywa, viva! Viva! Aywa, viva! Viva! Ay, cä cuɔ̱ŋ ɛ wanɛ mɔ. Ni rɛ ji̱ nup kɛ li̱w ɛ jɛ ruacda yɛ liŋɔ. Bi ram ɛ jɛ ku thiäŋ ɛ thia̱ŋdɛ. Ku wee nɛnɛ ci lɔ ko̱r ŋu i̱ jiäkɛ. Cɛ gɔaa kɛ kɔ. Cɛ gɔaa kɛ kɔ kuɛ biɛt. Kuɛ biɛt ni nɔ. Ci ko̱r tuɔɔk. Kä mi yɛn i̱ jiäkɛ. Ɔ kä luɔ̱nyɛ Riɛk Macar. Bɛ kɔ bä la̱t mi bi nyuur kɛ na. Ɛ jɛn ruac ɛn bä go̱o̱k ni ruacdä nɔ. Kä biɛ bɛ go̱o̱k ni Riɛk Macar. Thil ram bikɛ luäŋ. Biɛ bɛ laar Riɛk Macar. I̱ mɛr i̱ nyuur i̱ yɛ laar ɛn ɛmɛ. Thilɛ mi ba luäŋ gaari. Thilɛ thiathɛ. Ɛn di̱n da̱a̱rɛ wä ti yɛn thiath thi̱n ka̱k rɔ cuɔ̱ŋ yɛ ya bi ŋuɔ̱t. Duɔ̱ɔ̱r yɛ yɛ rɛɛt. Yɛ rɛɛt ral. Duɔ̱ɔ̱r yɛ yɛ ral. Kä mɛ bi raan kɛc kɛ jɛ mɛn man. Yɛ rɛɛt ral. Duɔ̱ɔ̱r yɛ rɛ jiɛc jiäk. Jɛn ruac bä laar yɛn ɔ. Comrade yɛn. Ɣɔr en, hä! Amɛn dee, hä! Yen, Nathan.